Di bonsoir, Jean-Claude. Koman sa va? Bonsoir, ou lé bien? Vakans, sé bon? Hein? Mon vakans, sé, ma parti le 26, non, maléré, nou parti pou travay. Ouais. Ma pa vi siklone, ma pa vi rien, ma revni 15 jours plus tard. Le siklone lété in pé for. Ouais. Kom mi di, pou sèrtin pèrsone, in ti pé maléré, bon. Ouais. Sa i fé parti de la vi, ou koné, zordi, kan ou gard dé péi, lé inondé, lé isi, lé laba, é La Rényon la u in kou de frèt. Li la pa doné in ti pé siklone Jenny. Mé nou di ke siklone Jenny, parske la anvoy ankor bann todi, oui, tout sa. Bien sûr. Le vent a soufflé presque pareil que le cyclone Jenny en 1962. Mé la, zordi, avèk la striktir ke nou néna, 62. Siklone i pé pa fé rien. Ouais. Pa k'in pé de van, in pé, 68, pardon. Li va koup de fil, li va anvoy in pé de lo, sé tout. Mé kan mèm, na bokou plis de fil aktièlman pou li koupé, donk sé pou sa ke li na lèr. Mé pou voir sèrtin pèrsone la pèrd zot mézon la. Ah oui, sa sé grav, vréman. Sa sé grav. Mé apré osi, na dé konstriktèr ki konstrui dé mézon la. Kan i gingn pa la, anfin, excusez-moi, mi dira pa. Mé bon, alé. Non, i fo pa ke mi komant dé shoz. Mé lé dézolan pou lé pèrsone la, hein, sa pé èt bokou de shoz. Bah oui. Ouais, ouais. Mé épi, la fé dé pré pandan 40 ans, anfin, 40 ans, pandan 20 ans. Parske lé dir, lé dir, é zordi, zot i doi péy zot pré, machin, é zot na pi de toi. Lé dir avoir in mézon, mé kan ou na apré, kan ou pèrd, lé difisil pou armèt aou dan le sistèm. Bien sûr. Mé la sosiété i vé komsa, é la vi fé, sa i fé parti de la vi, sa, hein. Bien sûr. Apré, mé dézolé, é vréman, mé sé jan la, mé lézot, i éséy rekonstrui zot. An plis, la, gouvèrnman i anvoy 200 millions, i sa gingn in ti pé ladan. Plus 15 millions avec le département, hein, et encore peut-être 15 millions encore avec la région. Ouais. É sa i fé le nésésèr pou gingn in parti pou zot rétabli zot sitiasion, hein. Bah oui. Mé lé agrikiltèr i gingn in ti pé plis. Bin, mi éspèr pou sa. Ouais, ouais. Parske zordi, kan nou parl koman nou voi, nou, kan lé péi voizin, par égzanp, i ariv dé trik, La Rényon lé pré pou édé. Ah oui. Mé nou, si la pa la Frans pou édé, la pa péi voizin i èd La Rényon. Bin, banna lé pli pov ke nou, kan mèm. Ah, bin, on s'en fout. É nou lé lanfan le pli rish de l'océan Indien, nou. Ah, mé érèzman. Érèzman, parske na la Frans a koté, si lavé poin, koman nou té fé? Mé nou, apré, nou na osi zinpo le pli for de l'océan Indien, kan mèm, osi. Mé kan la Frans, kan li di li èd la, finalman, moin, mi trouv li èd pa, parske kan li ramas dé miliar isi, par rapor o zinpo, kan i vien ané, nou lé... Mé la, sé déklaré katastrof natirèl, la. Oui, donk, mé sa i vé dir ke la Frans la péyé. Tout le moun lé kontribiab, la. Nou péy, non? É zordi, kan li va fé in éfor, mé kèl larzan nou gingn avèk li? Sé nout larzan mèm, sa. A nou mèm, Léta. Oui, mé bon, apré, larzan ke produi La Rényon, nou koné pa si lé asé pou... Jean-Claude, regard zordi. Mé i fo pa fé lavoka di diab. Non, fo dir la vérité, koman i lé. Zordi, kan ou gard sak ou péy an konsomasion, ou oblizé fé dé zasa pou konsomé. É tout sak ou zèt, ou péy. Donk, ou péy pou viv. Bin oui. Hein? Lontan kan ou gard in faktir de lo, oubien faktir éléktrité, ou voi na ke lo a péyé. Oubien éléktrité a péyé. Zordi, nou na tout dosou, na dé taks. Ot taks, ot taks. Mé ou koné, na dé jan ke la pa léléktrité dopi 3 semèn la. Mé, é par kont, kan ou regard sur Internet, zot kont, zot néna ankor, zot néna 30 euro péyé. Mé zot lé pa o kouran, hein, pandan sé 3 semèn la, hein. Oui, ou trouv sa normal, hein? Mé sé lé zabonman, lé taks, et cetera. Apré, ou pé di sak ou vé, hein, la, sa i fé parti de la vi, lé komsa, lé komsa. É konsékans, sa nou pou fé. Léta fransé, li la touzour été koman? Alor, fé ke manzé. Alor, fé ke manzé. Érèzman, nou na Kanal Austral pou, anfin, mi di pa, li èd sèrtin pèrsone, mé li donn lé moiyin a sèrtin pèrsone. É pou partaz lé zanvi, lé konésans, é mèm dan la mizik. É mèm an kuizine, lé partazé, trè bien partazé. Alor, sèl ki voi, é i di azot kékshoz osi pou partaz in ti pé zot kuizine, zot i vien, zot i pran in ti randévou avèk Coindin oubien Christelle pou mèt in ti kuizine an plas. Alé, ciao, big up. OK, Christelle, koman sa va, toi? Ça va. Et Toto, pour ta gouverne, je m'appelle Coindin et Christelle. Comment il fait? Bin, koman? Mé li apèl amoin souvan. Bon. Ba, mé vien azot, na du moun dèrièr, la. Vien azot, vien azot, vien azot. Rant touzour, rant touzour. Rant touzour. Alé, mi lès azot alé, hein, alé, alé instal azot, bien sûr, hein. Alé, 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 alé. Alé instal azot, hein. Et merci d'être venu, hein. Ce soir, c'est du reggae aussi, hein, du reggae aussi, hein. Salut, ça va toi? Hein, ce soir, c'est reggae. Hein, ce soir, c'est reggae, hein. Et Christelle qui est toujours avec moi ici pour toi, pour cette émission de cuisine ce soir. Christelle, kisa nou néna ce soir konmsa, sa kuiziné la? Alors, on a, bah, DJ Doro qui présente son groupe. Voilà, ce soir, c'est dans les émissions, on parle d'artistes, bien sûr, oui. Et donc après, en cuisine, on a Monsieur Thierry Robert qui fait à nous cet honneur de venir cuisiner pour nous. Ah bon? Eh oui. Et comment ils seront habillés? Ah, mi koné pa. Ah bon, dakor. Bon, ah, OK. Je veux pas savoir. Tu veux pas savoir comment ils seront habillés? Non, non. Bon, dakor, OK. Nada, li lé abiyé. Oui, tant qu'il sera habillé, c'est bon. Ouais, ouais, Nada lé abiyé pou kashèt tout, si néna in nafèr pou kashèt. Bref, en tout cas, li vien fé la kuizine avèk nou, li ariv dan in ti linstan. Voilà, non, attends, tranquillement. Li lé sur la rout la, aktièlman. Et puis après, c'est un petit rougail salé. Salé. Et puis après, un petit, un kari kamaron. Voilà. Des grosses kamarons ke nou la reçu zordi mèm, hein. Et voilà, donc, la cuisine ce soir, alors, avec, accompagné bien sûr de Toto, qui sera avec nous. Toto, aujourd'hui, il va faire le commis. Le commis? Ah oui, c'est Toto le commis aujourd'hui. C'est Toto le commis. C'est plus Toto le chef, hein, c'est Toto le commis. Ah, Émilien qui va faire un petit peu les épices aussi, parce que Malo est pas là. Voilà. Hein, ben, elle a fait Malo, commencer, là, déjà. Malo était un petit peu malade, donc du coup, nos condoléances un petit peu, puis après... C'est pas condoléances, c'est dit rétablissement. Ah bon? Ah oui, excusez-moi, rétablissement, rétablissement, rétablissement pour Malo, parce que... Oui. Fais plein de bisous. Ouais, non, mais il a sorti de l'hôpital ce soir, hein, Guillaume, là, il vient d'arriver, il vient nous dire que c'est lui qui est allé chercher Malo à l'hôpital, là, parce que Guillaume a le taxi qu'il faut pour récupérer les malades à l'hôpital. Et puis, nou va essayer de penser mettre le numéro de téléphone en bas, comme ça, si zot i vé, zot i a besoin de quelqu'un pour transporter azot. Zot i ézit pa, zot i apèl ali. Voilà, exactement, hein. Eh ben, nou, sa va, parske nou la fine komansé la kuizine, la. La fine komansé lay, zonion, laba. Lay, zonion, tann préparé, hein. Et voilà. Puisque aujourd'hui, c'est le rougail salé, il a pas beaucoup de choses, là. On a rien que zonion avec tomate et piment. Et par contre, I mèt pa de sèl, salé. I mèt pa de sèl. I mèt pa de sèl, i mèt pa de sèl, i mèt pa zépis, tout ça, hein. Allez, bon. Sa va, Toto, un petit peu, là. Non, mais après, mi néna in ti message à passer pour certaines personnes. Mi néna in gran kamarad, sa sèr désédé an métropol. Il doit rentrer bientôt cette semaine. Ah ouais. Donc, mes condoléances à sa famille. Et c'est une famille que moi, j'ai connue depuis jeune. D'accord. Le papa, tout ça, mi koné, c'est un copain. Déjà, fine déjà né ici. Alors, mi di pou le bann moun i koné pa, sé Marlé, sé in tien dan. D'accord. Mais après, le corps, peut-être soit sur Saint-Paul. Ouais, ouais. Mi koné pa bien, hein. D'accord. Mi va koné demain ou après-demain. Lé bon. Ok, Toto. Un petit message pour la famille. Exactement, lé bon. Merci, monsieur Robana. Bon, atann, prépar zépis la. Hein ? Miguel lé la, Patrick lé la. Patrick, koman sa va, toi ? Sa va. Hein, lé rar défoi trouv aou in pé bonèr, bonèr konmsa. Ah oui, oui. Hein, mé paré ke i fé plézir a Toto kan lé bonèr konmsa. Ben ouais. Hein ? Lé kontan, hein. Lé kontan ? Ouais, lé kontan. Koné lé kontan, hein, parske néna Miguel osi avèk nou. Koman sa va, monsieur Miguel ? Tranquille. Germinal. Ah bon ? Bonsoir. Kosa ou manz la ? Hein, pistash. Sé pa in pistash, sa. Sa i rosanm le dan, i rosanm le dan de moun. Mé Cristal la parti Madagascar dernièrman é li la ashté sa a l'aéroport. Mé koman sa ? Mi koné pa kosa i lé, moin. Non, le gou pistash, non ? Mé in gou pistash, mé i paré na piman dedan. Bon. É bon, sé in ti apéro, koi. I aranz la boush. I aranz la boush. Ah, lé bon, alor. Parske talèr, i fo koman aranz la boush. Hein. Parske talèr, i fo la boush i travay in pé pou bien manzé, la. Ah, dakor. Nout kamarad ki vien kuiziné pou nou, la, linstan, la. É, voilà. Thierry. Thierry Robert. Ouais, Thierry Robert ki ariv dan in ti instan, hein. Moin, moin la pa èk pèrsone. Amoin, zot i pé atak amoin, é mi a détak azot. Amoin, la mèt lo mèr lontan, kan mèt lo mèr, mèt tout demoun travay. Zordi la, tout demoun lé kont moin. Atann, azot, wa, dolo zot la fé doublé la. Mé la, sa fé dé doub azot. Atann, koman roni. Mi arvien, moin, la. Amoin mèm, Thierry Robert, zot i koné pa moin, zot. Mé zot i kroi ke moin, sardine, rès dan lbwat, zot. Non, hein. Amoin, lo mèr, sé lé 2026. I mèt alé, i la, i suiv amoin. Hein. Lo gars i fé la, la, ou ? Oui, Thierry, mon chéri, Thierry, mon amour, Thierry, bébé, bébé. Leïla, big up aou. Big up, Leïla. Nou vien d'avoir Leïla au téléphone, là, tout de suite, là, en visio. Hein, é la, konmsa, li vien fé nou le plézir d'èt avèk nou se soir. Hein, li va vni sur un direct avèk nou, isi mèm, hein, kas in pé lé kui. Kas in pé lé kui, oui, dan sèt émisyon de kuizine ki la pankor komansé. Dopi 10 minutes, nou kas lé kui, nou komans pa mèm, nou, la. Eh oui, bébé. Eh, bébé. Eh, tout bann Rényoné, la. Eh, azot, la, La Rényon, mé an Frans, é mi èm azot. Mi pans azot tou lé zour. É tou lé zour, mi ékout le group Lion, é le group Lion Reggae. É mi èm bien azot tout. Eh, bébé, bébé. Thierry Robert, bébé. Bon, Patrick, mi lès aou prépar zépis, zonion, lay, épi na tomat osi, parske i fo bonpé de tomat pou lo rougail salé, hein. Salé. Rougail salé, non, i fo tomat dedan, hein. Bon, voilà, 2 kilos et demi de rougail salé, mé pétèt nora in ti pé tro parske le group Lion ki lé avèk nou isi, banna i manz pa tro la viann, zot, hein. Banna lé plito vézétarien. Vézétarien, mé na lé kamaron ke nou la fé osi, nou va fé osi dan in instan, hein. Banna, é bon ? Ben ouais, banna, de tout fason, ou néna pou d'azot manzé, ou ? Oui, la pa de problèm pou sa. La touzour gingn doné. Hin. Lé pa zordi gingn pi doné. Ti mésyé de mèm gingn pi, koman i fé ? Pa tro, touzour in moun pou doné. Ah, fo mi sa pri Bondié, moin. Kanal Austral, lé mazistral. Ah, bon. Big up Kanal Austral. Alé, bon, sa va, banna, Mami Charlette, bonswar, Mami Charlette. Bonswar, Mami Charlette. Ouais. Moin la dé semèn, ma bien arivé, pankor trouv Mami Charlette, moin. Ah, bon, Mami Charlette, bizou. Ouais. Ok, sa va, banna ? Koman sa va ? Ça va bien, ça va, ça va, super, super, oh. Super, bien, bien. Super. Et tout ça, la mené ou la ? La mené soja avèk pomdetèr. Soja, pomdetèr ? Ouais, ouais, soja, soja. Sa sé soja. Ah, de Gelban, hin ? Ouais, ouais, mi voi, mi voi. Mé koman sa i fé sa avèk pomdetèr la ? Masalé. In ti masalé ? Ouais. In ti masalé légim. Ouais, ouais, pomdetèr. Hin, parske nou néna, regard la, nou néna, sa ou manz pa ou sa, hin ? Sa sé salé. Ouais, ouais. Sa salé. Par kont sa ou manz osi. Ah non, moin mi manz pa krevèt, non. Pa de krevèt osi, hin. Sa sé lé gros krevèt, lé gros kamaron. Hin, é donk, nou, nou la fé in masalé, sé in ti masalé. Donk, nou amenn tout sak i fo. Patrick, oui, banna amenn tout zafèr, fé in ti masalé, hin. Ah. Sé sa. Masalé de soja. Ouais, soja. Hin, lé bon, hin, dakor. Parske dan in group, néna kèlkezin ki manz pa la viann, manz pa, ouais, ouais, machin osi, alor. Hin ? Sé in tradision rasta, sa, oubien koman ? Sé, oui, ben, an fin de kont, sé par rapor a, ben, nou lé véjétarien, hin. Véjétarien. Véjétalien plito, parske zot i manz pa poison osi, donk. Non, non, pi manz poison. Ah, ou non ? Ah, moin, non. Non. Ben, ke légim, ouais, tou lé jour. Ke légim, ouais. Hin, é ou trouv tout bann zingrédian k'ou la bezoin pou ke le kor lé satisfé dan tout sa. Oui, ben, an fin de kont, ben, voilà, sak mi di la, i retourn kom avan, ouais, parske kan nou gard la, é bann zansien la touzour di, té manz in foi la viann. Hin. Donk sa i vé dir koi ? Sa i vé dir lézot zour té manz koi ? Rienk légim, hin. Ah. Hin. Donk nou té bien. Mé si té abit bor la mèr. Non, mé té manz poison. Ouais. Mé sak mi vé dir, nou té bokou plis... Mé èske té manz de légim parske li té dan in kondision, hin, parske soi i abit dan le pol Nor, soi i abit dan le pol Nor, hin, é ke ou lé pa influansé avèk tout lézot relijion, ou lé dé zunit, par égzanp, hin, ou kroi a in dié ki égzis dan le pol Nor, é le Bondié, li lé blan, avèk in gran barb blansh. Par kont, si ou abit in ti pé dan lé ba, out Bondié, li resanm pétèt Jézi, mé li lé pétèt in ti pé bronzé, avèk dé shové noir. É si ou abit an Inde, lot koté, in ot gran péi, lot koté laba, pétèt ke le Bondié lé diféran, mé èske la fason de manzé na pa été influansé an fonksion de landroi dan lekèl ou la été a in moman doné, a in moman T ? Ben oui, sé sa mèm, ouais. Sé sa ? Ben, sé sa. Ouais. Èske la vérité ou pa la vérité ? Oui, ben... Non, mé èske le fèt d'èt véjétarien é in mouvman, oubien sinon in mod de vi a in moman T, dan in landroi D ? Kom talèr mi té di, oh, kat zour de semèn, nou té manz pa la viann. É nou té an plin form. Zordi, ben, si nou rovien a kat zour de semèn, nou manz pa la viann, ben, mi kroi ke nou va rovni an form. Lé bon. A, nou, nou la pous ankor pli loin, nou sava toultan san viann. É ouais, dakor. É ou san bien ? Ouais, sa va. Sé lésansièl. Fransman. Hin, sé lésansièl. Ah. Hin, biensir. Mé nana zafèr, sé moin, hin. Kari brinzèl, brèd, é, koné, kari, ben, ta zafèr, fransman. Ben ouais. Mé mèt de luil dedan ? Oui, nou mèt de luil. Nou, donk, nou fé kui ali kom in kari normal, kom kan... Donk, i vé dir ke sé pa parske ou manz ke dé légim ke ou lé mèg toultan. Ah non, non, non. Parske moin, mi koné dé véjétarien, lé kosto, hin. Ah, kosto, bien, i manz bien. Ah ouais, parske nou, nou manz le grin. Ouais. Ouais, nou manz soja, nou manz tout sort de légim. Ah ouais. Ah oui, de ri, pomdetèr, hin, dé patat, maniok. Lé bon, ouais. Nou va voir sa dan in instan, alor, hin. Esplik amoin. Hin, le soja li mèm la, hin, nou na linprésion défoi ke kan ou manz le soja, ou manz de la viann, hin, parske le soja, sé kékshoz ki lé invanté par lé Indien, hin. Oui, ben, ben. É lé Japonais osi ki lété a lorizinn du soja, hin. Koman ? Koman ? Lé Japonais. Lé Japonais, ouais. Ouais, osi, lé Japonais, osi, hin, sé in légim, hin, ki, apré fèrmantasion, apré tout in prosésis, devien in aliman ki lé rekondisioné, mé ki lé pa rekondisioné de fason, on diré, koman, industrièl, hin, mé... Donk, kan ou rogard an Chine, lé plis an fromaz. Lé plis an pak blan la, ouais. Mé kan ou rogard an Inde, lé plis komsa. Tu vois ? Lé kondision, kom talèr la té di, lé kondision lé pa la mèm. Pa la mèm. Lé pa la mèm. Lé pa la mèm, mé bon. Eh, ma ni oir talèr kan ou fé sa, alor. Lé bon ? Esplik amoin koman ou fé, lé bon ? La, in ti pé dé zot, ba la, ta fé lé balans la. Hin, é apré, nou rovien talèr. Super. Lé bon. Allez, à tout à l'heure. Shant talèr alor, hin ? Alé, sé in ot kamarad nou isi ankor. Ah, lé bon, ok. Razdo, pankor arivé, hin. Pankor arivé. É la, ou la pa fé bouyi sa, non ? Lé... La, i fo pa dir, pomdetèr, natirèl, la, hin. Natirèl. Parèy, la, i fo pa lé zépis. Lé bon. Apré, mèt tout dan la marmit, apré, i fé kui. Lé bon, marmit apré. Lé bon. Vous avez vu quelqu'un qui cuisine avec un sac à dos ? Hein ? Un sac sur le dos. Il cuisine avec un sac sur le dos, regarde. Il a enlevé. Patrick, attaque les épices, alors il faut beaucoup de tomates pour le salé. Hein, le salé, il faut commencer à mettre au feu tout de suite, non ? Ah oui, sur le salé. Je pense qu'il faut attaquer tout de suite, là, non ? Hein, mettre au feu tout de suite. Apré, nou va atann Thierry Robert arivé, hin, parske Thierry Robert est un petit peu en retard. Hin ? É donk, du kou, ben, nou va mèt le, parske sa, i fo bien fé bouyi avan sa, non ? Parske si ou pa fé bouyi ali la, hin ? Atann, alé, le boug i koz bonpé la. Ah bon ? Ah bon, li koz bonpé ? Eh ben, dis donc, li koz bonpé alor. Lé bon, lé bon, lé bon. Christelle, bon, comme Thierry était un petit peu en retard, on commence, hein. Je pense que c'est les problèmes de la route, hein, donc, après cyclone, les intempéries, le cyclone qui sort de je ne sais où, il envoie la pluie, le vent. Lé bon, lé bon, lé bon. Ben, va mèt le salé déza bouyi. Voilà. Hin ? É apré, nou va voir apré. Hin, par kont, lé krevèt, li, sa, lé bon, pa de problèm, sa, hin ? Lé bon, oui. Hin, lé krevèt, lé bon, hin ? Anfin, lé krevèt, lé kamaron, hin ? Parske lé kosto, lé kamaron, hin ? Lé kosto, hin ? Zot i vien de Sapmer, sa. Ben, oui. Sapmer. Sapmer ? Sapmer. Sapmer. Ah, ben, mé ki i ashap la mèr, non ? I ashap la mèr. Mé bon, Patrick, ou mèt in ti pé dolo dedan. Ouais. Hin, é pi sa la, gali, sa fé bouyi ali. I fo bien fé bouyi sa, non ? Oui, oui. Hin, bien fé bouyi. Bien. Hin ? Sé bon, sa, alor. Donk, ou donn in ti kou d'min Thierry Robert, la, alor. Parske konm li lé pankor arivé, fo pran in ti pé lavans pou li. Ouais. Ben, voilà, lé bon. Lé bon. Ok. Sa, sé bann zépis pou masalé, hein ? Masalé. Hein, lay, zinzanm. Zinzanm, mé atann, zinzanm, alor. Zinzanm, li ariv la. Hein, lé bon, alor. Mèt dé ti piman osi, nou va mèt piman, hein. Mèt dé ti piman dedan, pou done le gou. In pé de sèl, nou va mèt dedan. Ouais, de sèl. De sèl osi, hein. Ouais. Voilà. Toto, ou mèt do ri o fé ? Pou 20 pèrsone apépré. Ah, lé bon, la. Ok. Ah, ti rod zinzanm ? Nou va mèt in ti pé zinzanm. Ah, ti rod in pé zinzanm dan la kour. Mé apré, si kan nou ankor zinzanm, alor ? Oui, non. Ah oui, mé zinzanm, li sou tèr, li. Oui. Ben oui. Ben, si kan li trap pa li. Trap pa li, sou tèr. Lé bon, la. Ouais, ouais, ouais. Ok, pou zinzanm, alor. Lé bon, la, ok. Lé bon, la. Ok, Mila, sa va, amèn nout zinzanm laba. Hein ? La gèl zinzanm, hein ? Ah, super. Voilà, nou na zinzanm. Mèrsi, Ken. Donk ou prépar zonion, ou prépar tout bann zépis. Ou di amoin talèr, ouais, égzaktoman kosa ou mèt dedan, hein ? Lé bon. Lé bon ? Lé bon. É la, ou lès marmay la tousèl, la, pou prépar tout so bann patat la. La, konm larmé, ou la, hein ? Avan, nou lavé korvé de patat, nou, larmé, mé ou pa koni sa, ouais, ou parl la d'in tan ke lé jenn de 20 an i pé pa konèt, hein, n'est-ce pas, hein ? Hein, moin, kan ma fé mon sèrvis militèr, la, mavé korvé de patat, korvé de patat, oui. Oui, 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 oui. É la koif osi, la koif, la koif. Ah, la koif, té a zéro. Té a zéro. Zordi nou lé kontan, nou na in ti pé shové. Mèm si shové i tonm in pé de tan zan tan, hein, in ti pé kalvisi i ariv, mé lé pa grav, hein. La koif lété sérié, la koif. Ah la la. Ah, lé shové, sé in gran listoir d'amour, ou, avèk lé shové. Ah oui, amoin oblizé. Oblizé. Ben, sé dopi ke ma la fé, ben, la zénèz dé shové, di, oh, lo shové sé in lantèn. In lantèn, hein, sé li ki kapt tout lé zémosion. Li kapt tout, tout, tout. Lé zémosion é, voilà, é sirtou lé bone zémosion. Donk, si ou vé fé in éspérians d'évolision la, sé bien k'ou na lé shové, hein. Ah bon, é kan ou fine ariv 57 an konm moin, ke ou la pi tro shové, koman ou fé ? Ou gingn pi la ? Ah ben, koman ou fé ? Moin néna 55 an. Ouais. É lo fèt ma lès pousé la, ben, sa va, 55 an, ma fé ankor shové, moin. Ah oui. Ben, mé apré, Bondié lavé pi pitié, mi koné pi kosa, la tonm in kou, hein, oubien sinon traka larivé. Ou koné, kan traka i ariv la, shové i tonm. Non, ben, nout shové i pous andan. Ah, i pous andan. Ouais. Ah ouais, ankor pié d'boi. Ou na dé shové intrinsèk, alor. Oui. Ah ouais. Pié d'boi, pié d'boi, la razine dsou lé pli gran ke lo pié d'boi. Ah ben ouais, sé in baobab, non, Madagaskar, sa. Hein ? Non, koué, baobab, pa tro la razine, li. Non, baobab, sé konmsa, son razine lé anlèr. Lé anlèr. Ah ben, sé sa, hein, lé baobab de Majunga. Hein ? 1600 lit d'lo dan in baobab. Ah ouais, ouais, ouais. Donk lé shové, i fo an avoir. É sé pou sa k'ou protèz ali konmsa. Ou protèz ali, ben. Hein, ou lav ali toultan, ou pran soin, koi. Pran soin, ben, ben. Ah ouais, ouais, konm lé Indien. Ouais. Hein, alor, mi konsèy azot d'alé voir in film indien ki apèl La Tresse. La Tresse, ouais, un film indien qui raconte l'histoire des cheveux, depuis celui qui fabrique les cheveux, hein, celui qui donne les cheveux et celui qui porte les cheveux après le cancer, après une maladie, et cetera, une chimio, hein. Donc c'est une histoire qui est, un film qui est sur Netflix, hein, donc tout le monde peut voir, ceux qui ont Netflix, bien sûr. Ça s'appelle La Tresse. Ben, ma lé gardé, oui. Lé bon, sa alor. Hein, une histoire de cheveux. Ouais, té, une histoire capillaire. Té koné pa, moin. Lé bon, voilà. Bon, tout à l'heure. À tout à l'heure. Bon, mé tiens, lé vit la, hein. Lé vit la, tout le monde va me jeter parce que sa fé kari toufé, moin, la. Lé bon, in kari toufé. Amour inconditionnel. Voilà, pou mèt dedan la. Sé lay, zinzanm, ouais, avèk piman. Avèk piman. Ouais, ouais. Beaucoup d'oignons, hein ? Ah oui, parce qu'en fin de compte, là, hein, le soja, là, c'est un féculent. Ouais. C'est un grain, alors, en fin de compte. Ah bon ? Ah oui, bien sûr. Voilà. Ouais, ouais. Donc, là, si vous mettez beaucoup plus d'épices dedans, hein, le goût est meilleur. Ah, le goût est meilleur, là. Ah ouais, ouais. D'ailleurs, il sent très bon, hein, seulement, hein. On rajoute le sel aussi dans, ouais, ou tu mélanges, hein. Dans le mélange, on a le sel, on a tout dedans. On a le sel, on a tout là, hein. Donc on rajoute plus rien là après, hein ? Non, non, là, c'est bon, là. Ok, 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 d'accord. Mi konpran. Et là, pour accompagner, on met un petit peu de feuilles de caloupilé dedans, hein ? Ouais. À l'indienne, quoi. Ben oui, mais en fin de compte, là, on fait un cari étouffé, ouais. Ah, kari toufé ? Ben, kari toufé. In kari toufé. Hein, étouffé. Étouffé. Et ça, c'est des tomates. La pa gingn tomat fré parce qu'elle est bien bonpé. Sé pa grav sa. Hein ? An fin de kont la, nout kari la, ouais, mèm avèk tomat la, lé bon, li. La tomat la, lé bon, hein ? Ah, tomat an boit, hein ? Ah, oui. Ouais, lé bon kan mèm, hein ? Lé bon kan mèm. Voilà. Lé bon. É la, ou mélanz ali tout. Ou kraz ali bien. É tout sé fèy la, sa kui dedan, ya, hein ? Ouais, bah oui. Tout la viande. Bah ouais. Non, mé vien dir anou la. Mé vien, vien voir manzé. Ah, osi, lé in pé vézétarien, mé sof ou manz poison, hein ? Sa bon, li, ben. Sa bon, la vi, hein ? Ouais. Sa, sé ke la sos, sa, hein ? Tout sa ladan. La tomat, la zoignon. Lo dié lé bon. Ah, lo dié lé bon, li pik lo né, hein ? Kan li pik lo né, vé dir lé bon. Li vé dir lé bon. Kan li pik lo né, vé dir lé bon, hein ? Ouais. La, le groupe dèrièr lé toujour an mizik, taba dèrièr, hein. Ah, la, i pik lo zié tout, hein. Sa fé kari. In kari de, voilà, regard sa. Bann vézétarien mèm sa. Ah ouais. Tofu. Ah, bien, ouais. Ouais. An fin de kont la, dézidraté. Dézidraté ? Moin, ma fé kui sa in ta, ouais, dopi moin té dan in ashram. Ah ouais ? Donk la, nou té fé tranp ali, apré nou té près ali, apré nou té koup ali, apré nou té fé kui ali. Ah ouais. An fin de kont la, a fors fé kui ali la, zordi mi konpran ke an fin de kont la, li lé dézidraté. Ou pé fé kui ali dirèkteman. Sé pa grav. Sé pa grav. Ah, dakor, dakor. La, nou lé la pou kas lé kod la. Nou lé la pou kas lé kod. Ah ouais, kas lé kod. Kas lé kod. Lé kod. Mé bon. Parske sa sèr arien de fé atandri ali pou arofé kui ali. Ah ouais, exactement. Sé konm si ou fé doub kuison, an fèt. Doub kuison, ouais, ouais. Voilà. É la, nou va mèt tout dedan. Tout dedan. Sa fé in kari toufé, la di. Toufé. Soja, soja. Hein ? Soja. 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 Tiens, reste pas pareil par là-bas. Bah, nou, azot la. En mode reggae. En mode reggae. Toutou Ganja, i fo pi manzé dan la mizik reggae. Eh ouais, eh ouais. Ali, sé Toutou Ganja. É la, on rajoute de l'eau dedans. Et puis, il reste à cuire alors, hein. Konm sé pa la viann, Sé bien konmsa. Ouais, ouais, sé bon. Ou la oubli in nafèr. Ou la oubli in nafèr ? In ti pé safran dedan. Ou la pa oubli lo masalé osi, non ? Non, masalé, mèt apré. Mèt apré, mèt apré alor, a la fin. La, in ti pé safran. Sa y est, sé la koulèr. La koulèr. Apré, mèt lo masalé apré. Ouais, ouais. Sé konm in bouyon larson ? Bouyon larson la, nou, sa bouyon larson, nou. Ouais. An Inde, sa rasanm. Ah bon, rasanm ? Rasanm la, rasanm. Ah, rasanm la, rasanm. Sa, sé pou in ti pé kari konmsa. Ouais. É ti mélanz avèk in pé zépis an plis. In pé de grin moutard, in pé de ri, kumin, kumin, pa de ri, kumin, voilà. Mélanz ali, mèt in pé de tamarin. Apré, ou mèt in pé kaloupilé, ou kui tousa la ansanm. Ouais. Kan li la fini kui la, apré ou mèt dolo dedan. Mèt dolo ? Voilà. Kan lo dolo la fini, kan ou néna in pé lékim dési la, sa sé bouyon larson. Ah, dakor. Bon. Eh, pou lo tanin ? Ouais, voilà, sa mèm, sa mèm, sa mèm. Ok. Sa mèm. Non, mé sé Rastafari. Rastafari. Fé mi di aou bonjour a lanvèr. Ouais. Koman ou lé la, gard la, vien la. Ah, tu rajoutes masalé dedans, hein ? Sa bon lo masalé, hein ? Masalé momon sa. Masalé Mami Charlette. Mami Charlette. Aïtal. Ou koné sa, ou ? Ah, ou koné, ou ? Ouais. Ou rajout in pé dolo la. Ah, ouais. Lé bien, lé konsistan la, hein. Atann, èk lo salé la, dézièm foi li bouy la. Bon, an èksé sa koup ali alor. Mé bon. Apré, na mésyé lo mèr oubien mésyé lèks dépité oubien mésyé lèks mésyé lo mèr, sa li koup ali. Hein ? Mésyé lèks. Mé bon, ok. Ou ariv aou ? Sa va, nou sa komansé ? Alé, bon, Yann. Avèk in ti pé de ri, li pas. Ah oui. Pas bien, hein ? Regarde kisa la ariv avèk nou la. Sa va, toi ? Ah, ouais, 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 le reggae se termine. Le reggae se termine et la cuisine recommence. Allez. Bon, c'est bon, c'est là, mais pas trop d'huile. Thierry, comment ça va ? Très bien. Merci d'être avec nous. Un plaisir d'être là, en tout cas, hein. En cuisine. En cuisine. En cuisine, en cuisine, en cuisine. Ou sa fé in ti rougay salé pou nou, paré ? Nou la fé le ti rougay salé. Oui. Banna, i paré banna la fini fé bouyi. Déza, sa, sé in afèr, hein. Bon. Voilà, la fini bouyi avan k'ou la arivé, donk sa, sété pa in gro problèm, hein. Donk la, nou sa fé frit le salé, dakor ? Voilà, fini dékoupé tout, ouais. Kan nou sa fini fé frit, bin, konm dabitid, hein, ouais, nou sa mèt son ti zonion dedan, ouais, trankilman. É apré, ben, apré, nana le tomat, épi lès ali in ti pé piman dedan, évantuèlman. Mijoté, épi lé zafèr lé bon. In rougay, sé pa konpliké, sa, hein. Lé pa konpliké. Mé par kont, nana in pé i mèt safran, nana in pé i mèt pa. Ah, dépan si lé malbar, lé malbarizé, oubien lé kréolizé, ou lé zoréalizé. Moin, safran, mi mèt, par égzanp, ben, kamaron, i mèt safran. La, nana dé kamaron ke sa fé osi talèr, hein. Mé par kont, le salé, i mèt pa tro, i mèt pa safran dedan. Ah, moin osi, mi mèt pa safran dan le rougay salé. Ouais, ouais. Hein ? Ah, nou komans par, Toto la di konmsa, nou komans par le, le kamaron. Komans par koi, alor ? Le kamaron. Komans kamaron ? Ah, ben, di konmsa, lé zoignon, té, lé zoignon. Ou apré, fé revnir lé kamaron dabor, hein, parske la, komans par lé kamaron, hein. Ok. Ouais, bon. Fé la tout dedan. Voilà. La, an fèt, ou fé konm in ti masalé, la, ou anlèv le jeu, lo dedan. Bon, alor, Match a molinèt, parske la, sinon, nana la bué, la. Sa i gingn la bué. Ouais, ou la pran lésui-glas, ou fé nèt ankor, donk, bon, hein. Donk, nou fé revnir in ti pé le kamaron. Voilà, é ou mèt in pé de sèl dedan. É apré, alé, voilà. É apré, dan in instan, ben, nou va razout lé zépis dedan. Mèt le bann zépis, é tout sak i sui. É par kont, le kamaron, sé zoli kamaron, té, moin. Oui, ben, nou néna in kamarad, ben, i vann sa. Hein? Ah! Ah oui, ouais, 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 ouais. Koté sa, koué sa, piman, sa? Non, sé lay, zinzanm é piman osi, hein. Ah bon? É piman osi, hein. Ah ouais, hein. Nou néna le group de reggae laba ki banna i fini la. Hein, la, lé an plin konvèrsasion parske le group de reggae la fini la, hein. Voilà. Bon, lès in ti pé. Lès in ti pé bien rouzir. Sa va fé bien. É apré, nou razout lé zépis. An fin de kont, la, dan Lwès, nou fé pa sa konmsa, nou, hein. Voilà. Ah, nou fé pa konmsa. La, mi oblizé ékout ali. Li di amoin fé konmsa, mi obéi ali. Bin oui. Boug la pli vié ke moin, i paré ke i fo obéi a bann boug lé pli vié. Ah, mé li lé pa pli gro ke ou, hein. Mé non, mé sa pa batay. Mé an fèt, dan Lwès, la, dabor, nou mèt lé zoignon, dakor? Nou rousi bien lé zoignon. Kan zoignon fine rousi, bin, nou mèt le lay avèk le zinzanm ke lé fine ékrazé o préalab, nou mèt dedan. Kan nou la fini fé sa, bin, nou mèt nout tomat dedan. Apré, nou mèt nout safran. Nou larg le krevèt ou le kamaron. Nou lès mijot in pé, apré nou mèt in ti pé dolo, nou lès kuir. Voilà. É isi, li di amoin, ah non, fé pa konmsa. I fo fé revnir avan lé krevèt. I fo fé revnir avan. Bin, ékout, mi ékout ali. Ah. Mé... Ou koné poukoi? Hein, poukoi? Esplik amoin. Alor, di poukoi. Kan ou parl amoin dan Lwès. Oui. Nou, nou lé dan Lès. Mé nou lé opozé. Nou lé opozé. É kan ou rogard bien, solèy i lèv. Le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest. Voilà. Donk, nou lé an rotar. Ah, té la ou kat, ah, non, mon Lwès konmsa, té, hein? Donk, nou lé an rotar, nou, alor. Ay, ay, ay. Ah, mé koman i fé, dan Lès, koman i lé, hein? Ouais. Donk, alor, moin la di azot koman mi fé. É donk, dan Lès, koman sa i fé, alor? Donk, par rapor o solèy. Ou na toujour in dégré davans, ou la. Bon, apré, koman i fé alor? Apré, ou mèt koi? Ou mèt lay? Apré, ou mèt lé zoignon. Apré, mi rofé tout parèy. Ah, pa parèy. Bin, an fèt, ou la, ou fé zis a lanvèr. Sé sa. Mi rofé tout parèy, sof ke, voilà. Fé a lanvèr. Sof ke lé a lanvèr konplètman. Voilà. Non, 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 non. Lé pa a lanvèr. Lé pa a lanvèr. Sa lé bon koté, sa. Eh, ou koné Toto, la. Vo mié pa, vo mié pa. Non, n'anpèsh, sé vré k'an fonksion landroi ousa ke nou lé, La Rényon, pa tout le moun i kuizine parèy. Ma di aou in nafèr, Thierry, shakinn i anbras son fanm, madam, a sa fason. Ah, bin sa, sé in sèrtitid. Ah, ou sa plézant avèk in ot kamarad, ou di konmsa, li anbras sa fanm in fason. Non. Mé, é dayèr, nana in pé, ou koné koman i lé. Hein. Li lé oblizé shanjé pou trouv in ot fason d'anbrasé. Ah bin, voilà, li lé dan Lès. Toto. É pé mèt kotomili osi dedan, kotomili. Ah bin, é ouais, mèt kotomili osi. Shakinn son fason. Non, mé apré, tout meni lé tipik. Non, mé alor, mé Toto, di anou, parske na pou kas lé kui. Mé poukoué, non, non, mé talèr la, na pou kas in pé lé kui. Mé poukoué vréman zot i préfèr dabor, bin, rouzir sa in pé? Poukoué, poukoué? Parske nou la, ou koné, nou sort de, je vais pas dire la famille, mé apré, kan ou rogard bien la kuizine, la kuizine, sé konmsa. Non, mé i aport koi de fèr tout de suit? I aport koi? Atann, mé déza, ou rouzir ali déza. Oui, kosa i anlèv? Parske, bon, mi sa pa dir tout, parske apré, ou sa mèm... Eh, ankor, di pa moin tout. Bin, fo dir amoin tout. Ah, ah. Di, Moin, mi touzour di, shakinn i fé kui son manièr. Non, mé ésplik anou sérié, akoz, akoz. Mi vé pa donn le sekré, té, mé koman i fé? Ou di pa ou. Moin, ma di aou, moin. Alor? Hein, fé revnir lé krevèt é anlèv le ti gou frizidèr, le ti gou in ti pé, konjélasion la, alor. Konjélasion la. Zis pou sa. Ah. Mé sé zis pou sa. Sé in ti pé konm kan ou fé in masalé kabri la, ou anlèv son lo. Oui, oui, oui. Ou fé kui ali in ti pé avan. Apré, ou mèt lé zépis, hein. Ouais, ouais, ouais. Mé sé égzaktoman konmsa. É mèm in poison ke lété dan le frizidèr, zénéralman la, hein, ou pé pa fé ali kui konmsa, hein, ou anlèv ali in ti pé de son ji de frizidèr. Dakor, dakor, dakor. Voilà. Mèt pa tout. Non, non, mi mèt pa tout. Voilà, non, la, lé bon. Parske néna in ti pé pou le kari koshon. Oubien kari por. Hein? Voilà. Donk la, nou la fine mèt lé zoignon dedan, nou la sèy lès ali rouzir in pé. Alor, moin, pétèt, demoun i konpran pa poukosa mi tourn konmsa. Hein. Mé moin la touzour u labitid, mi lès pa sir plas, moin. Hein. Mi vé tourn ali konmsa, i rann lé zafèr bien omozèn. Ouais, ouais. Ma touzour été konmsa. Ouais, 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 ouais. Konm i fé kui manzé. Ou lé pa statik, ou? Ah, mi èm bouzé, moin. Ou èm bouzé. Ay, ay, ay. Ouais, zistoir rès sir plas la, hein. Sé sa, bann antreprenèr, non? Mi koné pa si sé sa, lé zantreprenèr, mé an tou ka, mi èm pa rès sir plas, bien sir. Rès pa sir plas, hein. É dayèr, koné, mon pli gro traka, é toultan mi di sa, la lé in pé, sak mi sa di, la lé in pé dan la négativité. Ouais. Imazine in zour, lé malad, gingn pi lévé, gingn pa sorti, hein. Ouais. Mon noir, ah, sa, sé mon pli gro traka, sa. Parske in boug, labitié sorti tou lé zour, alé kour isi, kour laba, domin matin, ou lès ali malad, gingn pi bouzé la. Ouais, ouais. Ah, traka, ma ya, ouais. Ah, ben, fo priyé. Ah, hein ? Fo priyé, fo pa ke, ben, de tout fason, tout le moun, in zour la, ti pé tonbé la-dsi, hein. Oui. Sa nou razout. I mèt sa tout le tan ? Ouais, parske la fé an dé foi laba, inn pou le... É la, le tin in ti pé dedan, konmsa. É, lé zoli kan mèm, hein. Ah, lodèr. Déza, la, lodèr, i komans sortir bon, té. Ouais, ouais. Lodèr, lé bon. Hein, Milien, vien voir Thierry fé la kuizine avèk nou. Vien voir Thierry, koman i fé, i mont anou koman i fé la kuizine. Alé. Ah bon ? Pa konmsa i di ? Ah bon ? Té for, for. Ou konpran, ouais. Moin néna in for tanpéraman, té. Sa mi avou, hein. Ou oi, kan tout demoun na bezoin sono, lanpli, tousa la. Ouais, aou pa bezoin. Amoin, sèlman lé kord vokal natirèl la, sé. Lé désibèl. Lé désibèl ? Ouais. Ah bon, dakor, ok, lé bon, ok. Le kuizinié, oh. Alor, an semèn, mi kuizine pa ditou, mi avou. Mé, zot i koné, le week-end, sé in plézir pou moin de kuiziné, i détan amoin, i relax amoin. Lé vré, pétèt zot i kroi ke ma pou kas lé kui, mé sé la vérité. Hein, ou déstrès aou dan la kuizine. Ah oui, ah oui, ah oui. Kosa i strès aou ? Hein ? Kosa i strès aou ? Kosa i... Ou la vi, na piman dan la, Thierry, hein ? Kosa i... Non, mi demann kosa i strès ali. Kosa i strès ali ? Ti parl ke ti manz, non, ti manz. Non, madam, kosa i strès ali, moin, sé lé zéchéans de 2026. Ah non, maman, non, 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 non. Pa sa, alor, Thierry. Ay, ay, ay. Pa sa. Non, parske nou lé pa Freedom, nou gingn koz in pé politik isi, hein. Ma di aou in afèr. Pa de problèm, hein. Si na bien in afèr i strès pa moin, ouais, sé sa. Esplik amoin poukosa. Esplik amoin. Ou oi, kan ou na in afèr pou pèrd, ouais, ou lé strésé. Ouais. Di, té, si mi gingn pa sa, ou si ma nana sa, mi sa pèrd sa, koman mi sa fé, koman mi sa devenir ? Moin, la politik la, nou na in poin komin, nou dé, ou. Hein. Ou koné poukosa ? Ouais, esplik amoin. Aou, out pasion, sé koi, ou ? Sé la télé, ouais, sé zafèr isi la. Konbien larzan ou mèt ladan tou lé moi, afon pèrdi ? Kan i yèm, i kont pa, la di. Kan i yèm, i kont pa. Ouais. Ében, ou koné, ou oi, moin la, ouais, la politik, sé in pasion, sa. Ah, sa, sé in pasion. Ah, ouais, ouais, ouais. Sé pou sa, moin lé pa sou présion. Hein. In pasion ki pèrmé amoin de ne pa èt sou présion. Ah, ben, sé bien, alor. Banna i kalifie aou d'antreprenèr politisien. Sé in bon mo, sa, oubien ou pans ke ou lé plito politisien antreprenèr ? Ma touzour di in afèr. Hein. Ma rakont aou in anekdot. Mon papa la di amoin, le zour mi gingn zéléksion, promié foi, la méri Saint-Leu, 2008, ma fatigé le soir, mon papa, i di amoin konmsa, "Pas oir ali." Mi di, ma fatigé, i di, "Pas oir amoin." Mi di, "Ah, oh." Bon. I égzij amoin in pé, hein, mé, ah ouais, koné, gramoun la fé amoin. Ah, ben, kan gramoun fé aou, ou lé oblizé, ou lé oblizé ékout ali in pé. Ouais, ouais. Mi pas oir ali. Li di amoin, "Garson," li di amoin, "ou koné, sé pa la politik sa i nouri aou. Sé sak ou la fine fé, sak ou nana i nouri aou. Ou, out fami." La di, grat pa lo ki, domin mi antan ou la trap in afèr dan la méri la, in, la pran 1 éro, sé pa koué, in. La di, parske la méri la, sé pou plézir, oubli pa sa. Mé alé pa grat out ki, vol in afèr la méri la, ou trouyandé, ou fé in afèr. Tousa pou dir aou kosa, sé ke normalman, la méri, la politik la, la méri ou dépité, ou sénatèr, ou la réjion, ou départman, i doi èt kèlke shoz ou fondamantalman, ou di sé pou sèrv demoun. Si ou pans, ou komans kalkilé konbien zindémnité mi sa gagné, é sé sa i motiv aou, a bin, lé mal baré. Lé mal baré. Donk sé in sasèrdos sa, alor, in ? Sé in sasèrdos. Égzaktoman. Égzaktoman. Wé, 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 wé. Wé, wé, lé bon. In ? Oté, lé zoli, sa. Bon, la, mèt in ti pé dolo la pou ou, konmsa nou lès ali kui in ti pé, non ? Alor, donn amoin in ti pé dolo, la, la fine mèt dolo la pou ou, la. Donn in ti basine blé, in ? Roz, pardon, eskiz amoin. La mi tronp ant lo blé, lo roz, lo garson, la fiy. Li koz pa rien, momon, li sé, li mi koné. Ah bon ? Li di, gardé, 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 gardé. Alor, momon, li sé, nou lès. Lé bon, la, non, sé likid, non ? Ousa i lé, nana ? Non, lo kouvèrk la, wé, wé, lo kouvèrk. Ousa i lé, lo kouvèrk ? Toto, pa ti rod lo kouvèrk la. In, Toto, pa ti rod lo kouvèrk la. Toto, ousa i lé lo kouvèrk, mon ami ? Pa sa sa, pa sa sa. Pa sa sa, pa sa sa. Sé in gayar mo kréol, sa, in. Pa sa sa, pa sa sa, pa sa sa. Wé, wé, non, mi ador la lang kréol. Sé akoz nout bann ti mo konmsa. Pa sa sa, pa sa sa. Lo kréol, sé nou, té, mé si i anlèv sa, déza nou la pi rien. Lé tro kréol, si an plis i anlèv anou la langaz kréol. É, mi pran in égzanp. Moin lé sir nèt, demoun i kroi pa moin. Mon kaz, mi koz kréol èk mon bann marmay. Moin na troi, na inn la fini gran parti, moin lé papi, lo dézièm fé zétid, lo dernié na 14 an, ma touzour koz kréol èk zot. Mé i défann pa zot koz bien fransé, in. Banna i koz tré, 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 tré bien fransé. Mé solman, é mi koné na fami kréol, ékout amoin, mi moka pa, mé sé la vérité. Na fami kréol, i anpèsh zot zanfan koz kréol zot kaz. I anpèsh. Sé lé jenn, sa. A, mi koné pa, moin, si lé jenn modèrn ou pa modèrn. Wé. Apré, shakinn i fé sak li vé, in. Wé, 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 wé. Mé solman, ou pé pa, a in moman doné, ba, sé mon avi pèrsonèl, sé pa parske ou koz kréol ke ou lé pa fransé ou ke, koz kréol i fé pa ont, in. A, ou gard nout kamarad morisien a koté, i parl anglé, i parl fransé, i parl zot kréol, défoi mèm i parl in not lang, é ankor, i parl sa bien. Alor, banna, bon, alon konté. Donk, poukoi nou la, i fodré nou parl ke kréol, nou gingn pa koz fransé ? Alon konté konbien ke Morisien i koz. Morisien i koz, mé déza zot lang azot. Kréol. Kréol morisien. Banna i koz anglé. A wi. Dopi lékol. Banna i koz fransé. A wi. Sa sé lo minimom. Apré, nana in ta ladan, i reparl indien. Wé. I fé kat. É nana in pé, i reparl ankor italien ladan. A wi. Donk, ou oi koman i lé, lé zafèr. La Rényon, é mi diré an Frans an jénéral. É an plis, nou lé pa plis ke lézot, nou, in. Ni moin. Bin, nou lé pa plis, nou lé pa moin. Bin, donk, sof ke nou, nana in pé d'moun la ont d'èt kréol, fransé é kréol. Ne serait-ce que ces deux langues-là. Nana d'moun la ont d'èt kréol. A. É, ma di azot in afèr, sé pa pou moukaté, sé pa pou polémiké, rien de tout sa. Bin, ou koné, défoi la, ma lé pli alèz. Parske i ariv défoi lo week-end, in soir, in afèr, in fami kréol i invit amoin manzé. Koné, i fé kui manzé, fé d'boi, et cetera, tout sa. Mi sava, mi manz. Mé ma lé pli alèz èk lo fami kréol. Mi di aou, lo fami kréol avèk lo tradision, la kiltir, tout lo kréol, ke sa i invit amoin. La, i mèt in gran tab konmsa, i fo mèt la manièr, tout sa la. Défoi, moin mèm, mi san pa moin alèz. A wé. Mon kaz, mi manz èk la min. Kan néna in bon kari la, mi manz èk la min. Bin, lé bon, bin, lé bon, alor. Bin, lé bon. Toto, i atak tout suit in not. A, ou koné Patrick la, Patrick i komann sa la. Patrick i komann sa ? Wi, Patrick. Patrick i komann. É bin, Thierry, in. É, alor, Patrick, ou la fine koup lo, non, la fine koup lo salé ? Wé. Sèt foi si, donk, talèr la, nou la fé krevèt, kamaron. Kamaron, kamaron. Kamaron, zoli kamaron. Wé. Par kont, kan ti, i di krevèt, kan lé gro, i di kamaron. Kamaron, mé la, an plis sa, i manz bon zafèr, Kanal Austral, in, domoun i koné pa la. A, bin. Si zot néna linvitasion, vien, zot, in, parske i manz pa rien, ninport koi isi la, in. Bin, néna in sonèt o portay laba. A, di pa sa tro for, parske néna in ta d'moun i vien, atansion, wé. Mé bon, la. Bon, sa fé revnir ali, alor. Alor la, wé, kontrèrman a talèr la, la, a, mé fé bien. Mé la, tout sa va. La, sa fé tcha, in. Koman i fé, koman i fé ? Tcha. I fé tcha. É la, la, li port ali an 2026 le méyèr. Ouais. É li na son ladjoin, in, li. Patrick, koman son ladjoin, Patrick, son ladjoin, sa osi. An promié, sé moin. Dakor. Ah, o promié adjoin ? Ah, ah. É bon, ouais, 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 ouais. Alé, pa kontan, moin la té. Ouais, ouais. Thierry, nou na du vèr zone rouge osi, isi, a koté. Koman sa va, la ? Bien, merci, et toi ? Ça va bien. Alors, t'as fait de la musique tout à l'heure, on t'a vu, hein, faire du reggae. Reggae. Hein, et là, on va pas faire du reggae, hein. On va faire autre chose que du reggae, hein. Le reggae, après le reggae, là, ah, il chante reggae. Ouais. Et monsieur Robert, là, comment il fait rougail ? Rougail. Rougail. Et reggae, rougail, hein. Peut-être que ce sera le titre de la prochaine chanson. Reggae, rougail. Ah, ouais, hein, qui sait ? Qui sait, qui sait. On fait revenir le salé, nou lès ali revenir in ti pé. Ouais, é apré nou atann in ti pé, nou revien. Apré, sé zoignon. Ouais. Apré, kan la fine mèt zoignon, nou mèt le ti préparasion ki lé la avèk dé ti... Le tin. Le tin. Éventuellement. Kan la fini, nou mèt le tomat. É apré, nou mèt dé troi ti morso gro piman dedan. Gro piman. Éventuellement, éventuellement. Sé bon. Ryan la di konmsa, li mèt pa piman dan le rougay salé. Apré, si li mèt pa, pa grav. Nou va tès in kou son teknik lot koté laba. Lot koté, koté li laba ? Koté li laba, bin, sé in ot. Non, ma di azot la vérité. Hein. Amoin, mi manz pa piman. Mi èm zafèr lé dou. Mé zafèr i poik mon boush, non. Ah bon ? Ou la vi sa ? Hein, ouais, sa. Anfin, nou dira pa rien, parske apré, li koné sa, déba, déba, déba. Ah, bin, oui, non, mé la, sé... Li sra pa for. Na mèt piman a koté. Na mèt piman a koté. Anfin, sa, sé piman a koté. Voilà, mé sa fé konm dan tan lontan. Koman bann gramoun lontan té fé ? Ouais. Avan té mèt piman, té tir in ti pé, té mèt apar pou sat i manz pa piman. Mé voilà. Té fé pa sa isi. La, par kont, sé zot néna in pé tan de rotar si... La, sé l'Est la di rotar si l'Ouest la. Néna avèk ou, na kréol, manz pa piman. Ah, néna, ta... Ah, gard sa, té. Sa va, li, la, hein ? Gard sa, koman lé zoli, té. Ah, li rédui, hein ? La, sa, li rédui, hein. Ouais. Pans i fo pa bès in ti pé le fé, non ? In ti pé. Pétèt fo bès in ti pé. Parske sinon, in instan, ou tourn la, ou tourn le do. Bon, par kont, mi koné pa koman... Atann, sa ma fé. Bès ali, moin. Alé, ou ma bès ali. Hein ? Konbien fine arivé in pé le pri tomat, zoignon, tousa la ? 5,90 € tomat. Ou koné, nou la pèy le tomat pli shèr avan le siklone k'apré le siklone. Avan le siklone, la tomat lété prèsk a 7 €. 6,80 €, 6,90 €, hein. Apré... Mé koman i fé, koman... Non, non, mé mi konpran pa koman i fonksyone. Fo èksplik amoin lalgoritm. Hein, doi avoir in algoritm, non ? Mi koné pa koman i fonksyone, mé la pa labitid fé lé kours, donk nou sa pa di aou, mi koné. Moin, mi fé tou lé semèn pou la télé. Mé sèlman, le problèm, sé ke si ou di amoin, i kout pli shèr avan ke mintnan, na in problèm. Oui, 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 non, non, mé mi asir aou, ou rogard nout émision, nou la pèy 6,90 € avan lémision, é la, zordi, moin la pèy 5,70 €. Hein ? Voilà. Antouka, sé in plézir, Nicolas, hein, vréman, hein. Voilà. Voilà. Ah, ou lé du zanr pou in rougay mèt safran, mèt pa safran ? Té, amoin, pa tro, non. Pa tro. Rougay, pa tro safran, non. Ba, si ou mèt pa, mèt pa. Sa i done parèy ? L'Est, l'Ouest, sé parèy, astèr ? Ah, si ou fé, mèt pa. Défoi mi mèt pa, fé plézir a mon bann zami. Non, mé moin, j'aime pas. Moin, mèt safran, mé... Non, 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 non. Dan l'Ouest, nou mèt pa. Dan l'Ouest, i mèt pa. Antouka, pa dan rougay. Moin, mi mèt pa, moin. Ah, moin, dan mon ka osi, doi bien vit dan l'Ouest, sa. Ah, bin. Ah, bin, dakor. Ouais, mé sa mèt in pé tomat, i mank. I mank in ti pé tomat. Ah, oui. Et voilà. On va laisser mijoter un peu, là. É nou atann in ti pé. Bah oui. C'est bon ? Ok. Qu'est-ce que tu fais là, toi ? Bah, je me lave les mains. Tu te laves les mains ? Oui. Eh ben, dis donc, on mange pas encore maintenant, là. Bah, moi, j'avais faim. Hein ? J'avais faim, alors j'ai mangé. Ah, t'as mangé. Ok, d'accord. Tout à l'heure, alors. Ok. Ah, antouka, mi trouv ke lé zoli. Rogard. É ouais. Sa va, i lé dousman ankor. Ah. Pa lontan, hein. 3, 4 minit, lé bon, i lé, hein. Ouais, ouais. Voilà. Fé in ti pé la sos dedan, hein. Ah oui, la, lé... Voilà. Ouais. Bon. Patrick, i paré ke ou sa rod in pé zoignon vèr dan le fénoir laba, dan le zardin. Ouais. Ah, la fine rodé, la parti. Patrick parti dan le zardin, parti rod in pé dan le fénoir. Tout de même, isi, apré siklone, isi, néna tout zafèr. Ah, nou, néna tout, néna tout zardin. Eh, pourtan, siklone la pasé partou dan l'Est. Ben. Mé isi anlèr, la pa u siklone, hein ? Eh, ma di, ouais, in afèr, nou zoignon vèr, lé konm le rozo, i pli, mé i ronp pa. Ah, dakor, dakor, dakor. Bin, dayèr, i wa, gard la. Regard ali la, hein. Le roseau du jardin. Le roseau vert, hein, voilà. Je sais pas qui a dit ça, Montesquieu, je crois. Ouais. Oui, on dirait, on dirait. Mé sé vré ke lé jan, pétèt, i koné pa isi anlèr. Ouais. Mé lé ékstraordinèr. Mi di pa sa parske pou flaté aou, ou koné, moin, in boug mi di sak mi pans, moin. Oui, mi koné. Mé lé ékstraordinèr. Vréman, nou lé dan in koin isi, pétèt pa asé koni. Apré, i fo pa tro de moun i koné non pli, sinon zot i sra anmèrdé avèk. Mé vréman, sé konmsa isi, hein. Konmsa, konmsa, hein. Voilà, konmsa. Sé la ou nou tourn lé méyèr émisyon. Épi apré, sé in plak tournant, tout le moun i vien isi, hein. Mé an fèt, le vré ankraz, kan i fé kui in kari kréol konmsa, lanbians nana, tout le moun i pran. Alé, ma di in mo in pé machin. Ouais. La pa pèrsone i pran isi, otèr pèt pi o ke son trou, sa. Ah non, isi, la pa pèrsone, sa. Tout le moun lé parèy, i kas lé kui. Ouais. Mé sé sa, lé zafèr kréol, té. Exactement. Ah, ah. Exactement, exactement, exactement. Ou la vi Toto, koman li gingn bien koup koton. Ah oui, la, li la mont anou. Gard sa, gard sa, koman li fé sa. Ou té ma zamé vi in moun i koup ke sa konmsa osi bien ke Toto. Ah ouais. Ah, Toto lé for pou sa. Moin, sa. Lé for pou sa. Hein ? Non, mé Toto, i paré li gingn fé kui manzé. Eh bin, ma pran Toto, ma amenn ali fé kui manzé pou la kanpagn laba, kan na tou lé zour, fo fé kui manzé, non ? Bin voilà, Toto, voilà. Vien fé kui manzé in pé nou laba ou pa ? Lané proshèn. Sé bon ? Parske, début 2026, koné bann militan, goni vid i tien pa debout. Pou ke militan i vien fé kanpagn, alé bat térin tou lé zour. Bin, i fo done azot manzé le midi, i fo, néna lé pé féstif. Donk, tou lé zour, néna 200, 300 repa, fo fé kui, hein. Toto fine gingn travay ou la. Bon, sa va, sé bon la, hein ? Nou lé prèsk fini, nou ariv a la fin la, hein ? Lé bon la. Bin, tout lé marmit lé la. Ékout, mi revien dan in ti linstan. Lé bon ? Lé bon la, mi la fé in ti linstan. Nétoiyaz, 30 minit, épi mi revien. Banna di amoin i fé kui manzé, mé i fo nétoiyé osi, ouais. Ah, bin, ou koné, lé parèy sa, tout zafèr sa. Hein ? Hein ? Ah, ou marsh, ou doi kout sak su do. Néna in rézon pou sa. Oui, pa oublié. Bin, néna in rézon pou pa k'ou oubli. Bin, osi, kan ou kuizine, i fo zamé oublié k'i fo osi nétoiyé sa tab. In bon kuizinié, kosa i fé ? Tout doi èt prop dovan li. Voilà. La, la razout lé gro piman dedan. La razout lé gro piman dedan, hein. La razout lé gro piman dedan. Ah oui, la fin. La razout lé gro piman dedan. Hein ? É la razout lé gro piman dedan. Ou la vi, hein ? Bon, pa tro for sa. Ah non, pa for sa. Pou manzé. Pa for sa, pa for. Sa, sé koi sa ? Sa, sé du soja. Ah. Sé san viann, ouais, ouais, ouais. Hein, é fo pa dir ke sé san loi ni foi, hein. Ah, non, mé non, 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 sé, sa doi èt ékselan. Voilà, voilà. Épi apré sa, biensir, sé ou ki la fé, hein. Alor, sa, sé moin la fé. Sof ke ladan na piman. É moin, mi manz pa piman. Ah, la mèt in ti pé pou ou su le koté la, hein. Alor, ma fé in konfidans. Hein. Mi èm bien tout sak lé sikré. Hein. Mi èm pa tout sak i poik la boush. Ah, dakor. Ébin, la, mé la fé in ti pé su le koté pou ou. Bin voilà, la fé in ti pé su le koté. Avan manz le piman, la anlèv in ti pé. Konm mon granmèr té fé. Konm mon granmèr té fé pou moin avan, té. Voilà, égzaktoman. Hein, voilà. Bon, mé la, sa osi, avan ou, alor. Hein, alor, azot, sé pa tro, tro la viann. Non, pa tro, tro. Non, pa tro la viann. Pa tro la viann, hein ? Pa la viann ditou. Plis soja. Pa la viann ditou. Non. Ah, dakor, ok, ok, ok. Hein, na du soja laba, épi na du poison, anfin, pa du poison, na, isi, na dé kamaron isi, hein. Kamaron. Hein, kamaron, hein. Ah, kamaron. Gard koman, eh, sé moin la kuizine sa la, hein ? Mi voi, mi voi, mi voi. Ah, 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 té. Ah, ah, ah. Mèrsi bokou. Ah, ou tout, ou. Super. Pa de problèm. Kréol i manz tout. Ah, kréol i manz tout, sa, domoin, hein. Rienk lé kat pat ou manz pa. Rienk bèf i manz pa souvan. Ah oui. Soja pou. Soja. Pa de kamaron, in ti pé ? Pran in ti pé de kamaron. Ah, in ti pé de kamaron, hein. Ouais, biensir. In ti pé de kamaron, hein. Ah, ou sé avèk kamaron osi bien, rienk soja, non ? Bien, manz in ti bout kamaron. Ah, manz in ti bout kamaron, hein. Voilà. Ou lé pa, ou lé véjétarien. Véjétarien, mé non pa véjétalien. Exactement, exactement. Hein, voilà. Toi, t'es plus végétalien, végétarien ou ? Ça dépend des moments. Ou tout ? Flexi-végétarien. Flexi-végétarien. C'est un petit peu comme quand t'as le cul entre deux chaises, là, ça, un petit peu, non ? Ben, en fait, c'est selon les besoins. Des fois, tu t'assois sur la fesse droite, des fois la fesse gauche, mais après, des fois, tu hésites et même des fois, tu t'assois pas, hein. Donc, Ma mère m'a toujours dit qu'il faut écouter ses envies au niveau alimentaire. Ah, d'accord. Que ça correspond à des besoins physiques. Exactement. Et sa maman était infirmière, enfin, sa maman adoptive était infirmière. C'est dans le médecine, la médecine. Voilà. Voilà, voilà, exactement. Et j'ai retenu ça et c'est vrai, je m'écoute. D'accord. Et c'est pour ça qu'aujourd'hui, quand tu vas goûter ce petit rougail de salé là, c'est des petits salés, c'est des petits salés. Ah là là, c'est pur plaisir, pur plaisir. Bon, allez, je me laisse tenter, hein. Voilà. Et tu sais comment dirait Richard, hein, quand on te dit bon appétit en malgache, hein ? Manz tou. Manz tou. Manz tou, li di manz tou, mé sé manz tou. C'est joli. C'est vrai, hein, on dit bon appétit comme ça. Manz tou. Manz tou. C'est mignon. Voilà, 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 voilà. Miguel, manz tou. Moi, je vais manz tou. Je vais manz tou. Parce qu'il y a Kanal Austral, les magistrales et tout, ils mangent. Il faut manz tou. Il y a des images aussi. Ah bon ? Bon, ah, Miguel, ti salé pa pou ou, mé an tou ka, Thierry Robert nous a fait des camarons, là, comme ça, apparemment. Trop bon. Ça a l'air très beau. Ça a l'air très bon ? Très beau, très bon. Ok. Merci pour l'invitation. De rien, de rien, de rien. Alors, Raoul, manz koi, ou ? Ben, moi, je vais manger le camaron. Apparemment, il y a aussi un petit soja, comme ça. Ouais, ouais. Pas de viande, là, aussi ? Non, pas de viande. Pas de viande. Mais c'est très bien comme ça. Mais oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr. On est où, là ? On est à Bassin Labou, hein ? On est à Bassin Labou, donc ici, chacun a le choix. Ah, bah oui. Voilà, le choix. Hein, on a le choix aussi. Oui, ah oui. Hein, c'est bon. Hein ? Ça, c'est sans piment, hein. Sans piment. Sans piment, hein. Ah, d'accord. Voilà, hein, tu as pris avec piment aussi ? Ouais. Ah, d'accord. Bon, bah, bon appétit, Jean-Claude. C'est bon, merci. Ouais. Hein, il nous reste une émission tout à l'heure à faire, hein. Ah oui. Hein, on fait l'émission après tout à l'heure, avant de partir, une fois qu'on a mangé, d'accord ? D'accord. Lé bon, ok, hein. Eh, Brian, la ankor la, san piman. Eh, sans piment. Oui, va prendre les assiettes là-bas, hein. Bon appétit, Jean-Claude. Mé bon, ok, ben, les assiettes là, lé bon. Ben oui, on a eu soja, ouais, massalé soja avec le camaron. Le camaron, voilà. Et bon appétit. Et dis merci, camarade. Merci les cuisiniers, merci Kanal Austral et merci tout le monde i regarde. Zot i gingn bav, zot i gingn bav pa. Ah bon ? C'est quoi ? La di sé la poin sif. Sé la poin sif ? Eh ben, dis donc, bon. Mi gingn pa siflé, moin, la. Ou gingn siflé, ou ? Ah, ou gingn siflé, alor ? Siflé in kou, la ? Siflé in kou, la ? Eh, alon kas, té. Alon, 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 nou, alon, nou, hein. Eh, fo nou gout in ti kou ropa é Thierry Robert avan, non ? Ah, avan, hein. Ah. Lé bon, la, hein. C'est quoi donc, papa, comme ça, là ? Papa. Eh, lé vid la boutèy, ah, même pas ça, elle nous retrouve, alors ? Oui, ben, donn papa dolo. Donn papa dolo. Voilà. Donn papa dolo. Lé bon, ok alor. Bon, té gayar ? Bah oui, té gayar, hein, té in pé animé. Té très animé. Très animé, comme d'habitude, hein. Bah oui, té très animé é mersi à Thierry Robert parske li la donn anou vréman son ressenti, li la donn anou, an fèt, tout la parti ke nou voi pa. Ouais, ouais. Parske à sak foi, nou voi sur les réseaux. Apré, donk, na moun i yèm ali, na moun i yèm pa li, nou lé pa la pou jugé. Mais c'est comme tout le monde, hein. Hein, nou, si les autres veulent venir aussi, pas de problème, hein. Nou lé la pou accueillir tout le monde. Et nous